Chi waq' kawil hek'ul, ex wuxhtaq, ex wanab', tzan k'al b'aytal chex ilchaj yet jun orail ti'. A yet jun txolan ti' chi yochej hin k'ul xin che maq' heyab' jay b'elanoq q'anej Komam Dios hoq jil yul tx'an Biblia. Chi yochej hin k'ul chi kokuy jun maqan q'anej Dios, xhi axka ti': Is yipk'ulal jun creyente. A jun yipk'ulal ti', hermanos, chi yochej hin k'ul xin tol chi nachaj el juj tzet wal ayok yipoq hak'ul yet jun tiempoal ti'. Creyente hach, mayal hacha' Cristo yin hapixan, is tzetal ayok yipoq hak'ul. Yujtol xiwil maktxel yet jun tiempoal ti' chi yala' tol creyente. Palta ijan tol chi somchaj snab'al yet juntzan tiempoal ti', ilab'i, a b'ay ayon ek' ti' yob'xa tiempo, ex hermanos. Lananxa jiloni a tzet tz'ib'b'il kan yul tx'an Biblia ti', lanan yuneni. Ilab' tol a yet chi jilon San Mateo capítulo 24, versículo 7, xhi axka ti': Ay wal juntzan mimeq konob' hoq yaq'lej owal yetoq yet mimeq konob'al, hoq yaq'lej heb' yajaw owal yetoq yet yajawil, hoq jay mimeq wajil, xiwil b'ay hoq ek' kixkab', palta a juntzan tu' yichb'anil ya'taqilal xto k'al. Ay wal juntzanxa hoq jayoq, xhi sq'anej Komam Dios. A jun q'anej ti' a kaw Jesucristo max alon kanoq. Yato ayek' cham b'ay Israel, xol heb' judío, yet max q'anjab' cham. Ya jun tzet lanan yalon cham ti', lanan yalon cham tzet yetal hoq jay yib'an heb' konob' Israel. Wal b'ay lanan q'anjab' cham tinani', lanan yalon cham tzet yetal hoq jay b'ay konob' Israel, y k'al b'ay masanil mundo. A yet jun tiempoal ti' xhi, ay juntzan mimeq konob' hoq yaq'lej owal ma yet jun tiempoal tu'. Ya juntzan tzetal ti', hermanos, lanan jilon b'ay ayon ek' ti' tinani', lanan b'inaj yab'ixal mimeq wajil hoq jayoq. Y lanan jab'eni tol ay mimeq konob' tinani' chi yochej chi ya' owal. Axka b'ay Rusia, b'ay China, b'ay Ucrania y b'ay Estados Unidos. Lanan b'inaj tinani' tol kawilxa ay owal hoq okoq. Palta a juntzan ti', a yet chi jilon tx'an Biblia ti', chi yal elapnoq xin, a jun q'anej chi yiq rumores de guerra, k'am chi yal elapnoq tol hoq okxal owal tu' yin aymanil kax el yich mimeq owal. Palta b'ab'el ay juntzan yichb'anil owal ti' hoq okoq. Hoq b'inaj owal b'ay juntzanoq mimeq nación. Ay ok owal ti' xhi heb' hoq yalon heb'. Ay parteal jun mundo ti' b'ay más hoq yetnej k'ul yuj juntzan owal ti'. Palta b'ay Israel to k'al hoq ab'lay yab'ixal juntzan tu'. Ay b'ay xin hoq apnoqxa al ok yin Israel tu', hoq ok k'apax owal. Pero después ay wajil, ay ilya', ay kixkab'. A yet juntzan tiempoal ti' chi jab'ej, pues xiwil b'ay hoq ek' kixkab', y ay b'ay lanan yek' kixkab' tinani'. Xiwil b'ay hoq ek'oq, chi yal elapnoq man masaniloq mundo ti' hoq tziklayoq. Palta ay parteal naciones b'ay hoq ok kamich, b'ay hoq yasjoq anima. Ay parteal b'ay hoq ayk'ay ilya' tol owoq yunej, ok kamich. Ay parteal b'ay mero owoq yun wajil. A yet juntzan tiempo b'ay ayon ek' ti' lanan jiloni ayxa k'atxan lanan toji. Man jojtaqoq tzet chi b'eytoq kosataq, yujtol a juntzan tiempo ti' lanan tx'oxon tzet yetal tolto hoq jayoq. Yujtol a yet chi jilon versículo 8 xhi axka ti': Palta a juntzan tu' yichb'anil ya'taqilal xto k'al. Ay wal juntzanxa hoq jayoq. Ab'i, ay wal juntzanxa hoq jayoq. Chi yal elapnoq a juntzanxa hoq jay tu', tolto hoq jay mero is pimal, a jun tu' chi jal axka ti'. Hoq jay wal pimal owal tu', hoq jay wal mero wajil tu'. A b'ay Apocalipsis chi konatoq tzet chi yal tx'an Biblia tu', xhi jun q'anej b'ay Apocalipsis axka ti': A yet hoq elol jun saqin chej, junk'ulal hoq elteq. Palta yintaq tzunan jun kaqin chej kax hoq el junk'ulal, k'amxa junk'ulal b'ay yul yib'an q'inal ti'. Yintaq tzunan jun q'eqin chej, ay jun wajil hoq jayoq. Ab'i, tol yin xanej yechb'alil, librail hoq yunej, pero tu' kan tojol. Tinani' lananxa jab'en yab'ixal juntzan tu' tolto hoq jayoq. Ay jun k'ual b'ay yul yib'an q'inal ti', yin xanej librail hoq manlay ixim ixim, pero kan tojol. Ay jun k'ual a' a'ej tinani' jab' xanej yun a' yin yechb'alil a mana', palta lananto jay juntzan tiempo tu'. A tzet lanan jilon tinani', axka tol aj b'ab'el xto juntzan lanan jilon ti'. Lanan xto jilon tol yichb'anil ya'taqil xto juntzan lanan jilon ti'. Pero hach creyente, watx' chot hamitx'on tzaqay hayipk'ulal yin Cristo yet jun tiempo ti'. Ay ta b'ay komon chatoq hab'a xol tzet yetal tol chi weqlab'i anima yin yet jun tiempoal ti'. Tinani' ay política, tx'oq chi yal jun heb' yajaw, tx'oq chi yal junxa heb' yajaw, tx'oq chi yal juntzanxa, y k'al junjun konob' chi weqlab' anima. Pero junjun cristiano ayon ti', a jun maktxel chi jaq' yipoq kok'ul, ay jun reyal heb' rey, yajawil heb' yajaw, aton Jesucristo. A jun tu' lanan komaqon jay ayon ti'. Filipenses capítulo 3, versículo 20, xhi axka ti': Palta ayon ti', a b'ay satkan aytoq konab'al, yujtol ato ay kokonob'al, lanan jechb'anen k'apax jay kokolomal b'ay satkan tu', aton cham Jajawil Jesucristo. Ab'i, wanab' ma wuxhtaq, ¿b'aytal aytoq hanab'al yet jun tiempoal ti'? ¿A mi b'ay satkan chatoq hanab'al, hojtaq ato ay hakonob'al b'ay tu' yuj cham Jajawil Jesucristo? Ex hermanos, aj konob' onxa ayon ti' yin jun lugar tu', satkan ay kokonob'al. Y lanan jechb'anen jay kokolomal b'ay satkan tu', aton Jesucristo. Tzet yetal hoq yun Jesucristo jetoq yet hoq jay cham yul yib'an q'inal ti', yet hoq jay cham, xhi axka ti' b'ay versículo 21, Filipenses 3:21: A hoq k'exon koyaynaqil mimanil ti', yet watx' lajanxa hoq yun axka yet. Yujtol a smimanil tu' kawal watx' sik'lib'il, kaytu' hoqon yut yetoq syipalil, tol hoq kan masanil tzetaq yetal yalan yuj. Ab'i, a yet hoq jay kokolomal Jesucristo, ex hermanos, ay tzetal hoq yun jetoq ayon mak on chi jaq' kok'ul yin Jesucristo ti'. Hoq k'exponelay el jun komimanil yaynaqil ti'. A jun komimanil ti' tinani' ay skawxinaqil. Chi yochej jun komimanil ti' loj. Chi yochej jun komimanil ti' tumin. Chi yochej jun komimanil ti' na, watx' kawxi. Chi yochej jun komimanil ti' k'am chi yab'i ay. Chi yochej jun komimanil ti' amb'al, doctor. Xiwil tzet chi q'an jun komimanil ti', porque a jun komimanil ti' tol k'un ch'an yab'i ay, k'am yip. Yetoq jun komimanil ti' maj je' kotoj b'ay satkan yetoq Cristo. Palta yet hoq jay cham, xhi versículo 21, a yet hoq jay cham tu' xhi, a hoq k'exon el koyaynaqil mimanil ti'. Yaynaqil. Chi yal elapnoq a komimanil ti' k'am chi techaj yuj. Maj techaj junoq k'u wajil yuj, kab'oq k'u. Maj techaj k'apax ilya' yuj. K'am yip komimanil ti'. Yaxa ay komimanil ti' tinani', toxa hoq lajwoq ayoq. Palta yet hoq jay cham kokolomal Jesucristo, ay jun komimanil watx'xa yayji b'ay satkan. Tzet hoq yun komimanil ti' xhi, lajanxa hoq yun axka yet. ¿Tzet yili mimanil Jesucristo yet mayal iktzoji? Kawal chi tzeqeqi. Kawal ay yipalil. Man axkaoq yet max ek' yetoq heb' kuywom yet b'ab'elal, yet k'amto chi ok yul q'ab' kamich. A yet k'amto chi ok yul q'ab' kamich, chi low cham, chi ek'jab' cham yetoq heb' skuywom, palta yet max iktzoj cham, ay jun smimanil cham tx'oqxa yeli. Kaxk'al maqaqi yayji te' na b'ay ayek' heb' kuywom b'ay wajan ek' heb' yin txaj, yin ayilal, palta axa xyilon heb' lekanxa ok Jesucristo k'atan heb'. Kax yalon cham b'ay heb': Junk'ulaloqab' ayex. Chi yal elapnoq xin, a Jesucristo ti' a smimanil yet max iktzoji, kawal watx' sik'lib'il. Ayxa smay q'aq'al, ay spoder, ayxa yipalil sik'lib'il, chi je' chi k'ayajoq, y chi je' chi jayokoq. A jun smimanil Jesucristo tu' xhi, hoq yaq' jun mimanilej tu' ayon, axka yet, ab'i. Axka yet cham tu', kaytu' jun jet hoq aq'layoq. Hach wuxhtaq, hach wanab', a tinani' lanan hab'en jab'oq yayil, ilya', ma k'am wal ch'an hatumin, ma k'am wal halob'ej, ma k'am wal hamulnajil, txajlan b'ay komam Dios, tzet yun yek' tiempo. Chi jil yayil yul yib'an q'inal ti'. Palta yet hoq jay jun k'ual hoq k'exponelay jun komimanil ti', manxa yaynaqiloq jun komimanil hoq kocha' tu', palta lajanxa axka yet Jesucristo. Xan a jun koyipk'ulal ti' ex hermanos, k'amoqab' chi toj k'ayk'ulal heyuj xin, yet watx' tek'an chi jut kob'a b'ay juntzan tiempo chi jay kosataq ti', k'am chon xiw b'ay wajil, k'am chon xiw b'ay ilya', k'am chon xiwi taq jay kamich, jayoqab' kamich tu', yujtol a yuj k'apax hoq ok kamich, xan hoqon toj yetoq cham Jajawil. San Juan capítulo 11, versículo 24, 25, xhi sq'anej Dios axka ti' b'ay San Juan capítulo 24, mimank'ulal, capítulo 11, versículo 24, 25, xhi kab' versículo ti' axka ti': Yel toni wojtaq, a yet lajub' k'ual yet hoq iktzoj aj heb' kamnaqxa, masanil kax hoq iktzoj aj naq yetoq heb', xhi ix. A kayti' lanan q'anjab' ix Marta. Palta a Jesús max yal axka ti' b'ay versículo 25: Ayin ti' aq'om hin iktzoj aj kamnaq, aj q'inalej hin k'apaxoq. Tzan k'al mak chin ya'ok yin sk'ul, kaxk'al mi hoq kamoq, palta hoq iktzoj pax ajoq, xhi. Chal elapnoq, ayon creyente on ti' tinani', ta chi jab' yayil, ta ay ilya', ma ay wajil, ma ay maktxel chi a kaqtzej ok jin, pues b'eqan kok'ul yul q'ab' komam Dios. Tzet yuj? A komimanil ti' chi kob'eq yul q'ab' kamich, palta jojtaq, a yet mayal k'ayil jun komimanil yul yib'an q'inal ti', chi toj kan yul tx'otx'. Palta ay jun koyipk'ulal, ab'i, aton jun tu' lanan kokuyon tinani', a koyipk'ulal es que tol hoqon iktzoj junelxa, xhi cham kokolomal ti' b'ay versículo 25. Ayin ti' aq'om hin iktzoj aj kamnaq, aj q'inalej hin k'apaxoq. Tzan k'al mak chin ya'ok yin k'ul, kaxk'al mi hoq kamoq, palta hoq iktzoj paxoq. Chi ma'ok jun ti' yin ha k'ul, wuxhtaq, wanab'? Ta ikis on chi jay cham kokolomal Jesucristo, yuj wal Dios hoq k'exponelay komimanil axka chi yal Filipenses 3:21. Ta mayal kon kami kax chi jay cham kokolomal, yuj wal Dios hoqon iktzoj aj yuj cham Jajawil. Aleluya, yuj wal Dios b'ay komam Dios. Ay jun koyipk'ulal wal tol sik'lib'il yayji okoq. A jun ti' man ab' komon ab'ixoq. Aton hoq jun ti' koq'inal wal sik'lib'il, tatol k'amonxa yul yib'an q'inal ti', jojtaq hoqon iktzoj aj yuj Jesucristo. Ta ayon to ek'oq, jojtaq hoq k'exponelay komimanil, lajanxa hoq yun axka yet Jesucristo. Tzet mas chochej? Tzet mas cha say tinani' xan hoq somchaj ha k'ul? Ayoqab' tzet yetal chi jay yul yib'an q'inal ti', ayoqab' owal, ayoqab' ilya', ayoqab' wajil, kab' tzet yetal ti', watx' k'al eloq. Tzet yuj? Yujtol a koyipk'ulal yin Cristo seguro jayji, hermano. Tatol k'uxan lanan ha toj k'ayk'ulal yet jun tiempoal ti', jitzteq ha b'a k'atan komam Dios. Watx'ne ok ha b'a yin ha creyenteal, tatol chab'ej ay tzetal lan yuji yul yib'an q'inal choteloni, pues, jitz ok ha b'a k'atan komam Dios. Axa hach tol k'amto cha cha' Cristo yin ha pixan, k'amto ha seguridad, nani' okkan yul q'ab' Jesucristo. Man tok'aloq chi yaq' juntzan tzet yetal chi b'il yet jun tiempo ti' chi jab'ej, palta lanan yaq'on cumplir tzet tz'ib'b'il kan yul tx'an un ti'. Ay maktxel toxa jayoq, aton cham Jajawil Jesucristo. A jun yipk'ulal tu' k'am chi toj k'ayk'ulaloq. Yowalil hoq jay cham Jajawil. K'am sk'ual, palta tiempoal xa tinani' chi ko maqa'. Tiempoal xa chi ko maq jayub'al cham Jajawil ti'. Xhi axka ti' b'ay San Mateo capítulo 24, versículo 36: Palta k'am mak ojtaqnen tzet k'ual k'al jantaq hora hoqin jayoq. Heb' ángel b'ay satkan man yojtaqoq heb'. Ayin ti' k'ajol hin Dios, palta man wojtaqoq. Asan Dios mamej yojtaq. Ab'i. Asan cham Dios mamej yojtaq. Chi yal elapnoq xin, a jun mundo ti' ay jun maktxel inej scontrol yib'an jun mundo ti'. Tam wal heb' científico tinani' chi yal heb' tzet hoq ek'toq, palta ay b'ay chi yunej, ay b'ay k'am chi yunej, anima heb'. Heb' kuywom, heb' 12, xyochej heb' sq'anlej el b'ay Jesús tzet hoq yun jay cham, pero maj yalkan cham. A jun tu' chi yal Hechos capítulo 1, versículo 7. Mamin, a mi yet jun tiempoal ti', xhi, hoq yunen xak'al yet watx' mulnexaq jaq' ko yajk'ul yul jet ko tx'oqlil. K'amaq. K'am heyalon heyet yin jun tiempo ti', xhi. Asan Dios yojtaq, xhi k'apax. Maj allay k'ual fechail b'ay heb' kuywom tu'. Mucho menos ayon yet jun tiempoal ti', ay maktxel chi alon ajoq, pues mayal wil xak'al jay cham. Hermanos, k'am chi ja'toq ko b'a xol leq'ti'al. K'am chi ko na'aj tzetal tol k'am chi yal tx'an Biblia. A tzet chi yal letrail tx'an Biblia ti', a' chi ja'eq ok yin ko k'ul kax kaw ko yipk'ulal yayji. A yet hoq jay Jesucristo, junel ch'an hoq jayoq, hoq yi'ontoq yiglesia. Ta mayal k'ayaj iglesia yul yib'an q'inal ti', jay xa la gran tribulación tu'. Axa yajkan mimeq ya'ilal b'ay yul yib'an q'inal ti'. Tx'oq xa junxa tiempo lanan jay ko sataq ti'. Xan ayon ti' como iglesia de Jesucristo, tek'an chot ha b'a tinani' maqwajoqoneq, porque a jun tiempo ti' kawil xa ay yet chi jay ko kolomal Jesucristo. Xan chach wa' invitar, txajlan, jitztoq ha b'a k'atan ko Mam Dios ta creyente hach xa. Ta man hach to creyenteoq xin, cha' Jesucristo ha kolomaloq yet watx' ay jun ha seguridad yul yib'an q'inal ti', yujtol hoq jay ko kolomal Jesucristo. Yuj wal Dios, yaq'oqab' Dios watx'k'ulal heyib'an hemasanil, hex tol max kex ab'xalwi, chi wa'ok yin hin k'ul, ay jun k'ual hoqach yawtej Dios yuninaloq, kax hach jun, cha' ok yipoq ha k'ul jayub'al Jesucristo. Dios chi ok heyetoq hemasanil, hex wuxhtaq k'al hex wanab'.